Hello. Laale. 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 What's your name? No innde ma? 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 I am. Min. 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 My name is. Innde am. Innde am. Innde am. Innde am. Innde am. Nice to meet you. Belɗum e giidal. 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 How are you? No mbaɗa? No mbaɗa? No mbaɗa? No mbaɗa? No mbaɗa? I am well. Mi jamo. Mi jamo. Mi jamo. Mi jamo. Mi jamo. Mi jamo. Where are you from? Diga toy an? Diga toy an? Diga toy an? Diga toy an? I am from. Min diga. Min diga. Min diga. Min diga. Min diga. Goodbye. Mi dilli. Mi dilli. Mi dilli. Mi dilli. Mi dilli.